Ngunga ngele, doze, doze, doze. Beto bantu, conteneur yayi. Ba sœur yina ke twadisaka ba école primaire Vuvu Kieto, bala ubakusa diave. Ba me budisa ngunga, samu na kuyuvula conteneur mbi undamini. Ni mambu conteneur matia na mina bawu. Bakena kutuba, bakena kubudisa ngunga na kulemba. Bala ubakusa diave, ni mambu conteneur, i mambu na ba sœur, i mambu na bana ya EP Vuvu Kieto. Samu ma sœur me budisa ngunga, me tuba: O, conteneur yango ya kwiza pipa, pipa. Beto bantu pipa, pipa, ba me leka, konso kilumbu. Lamuka na nsuka, bima na nganda, conteneur. Tala conteneur ya inda, ya bleu. Maintenant, bakena kubakusa ve, bazabila yawu mfumu ve, bazabila yawu muntu tulaka ve, bazabila yawu bima ke na kati ve, kana ya ke vidikana, bakena kubakusa ve. Ya katukaka na zulu, lokola kilumbu yango mvula nokaka, ya kitaka na mvula, ya me kwiza biantama vana, ye ya wena. Bakena kuyuvusa, muntu kena kumonana ve. Nani vwidi conteneur? Conteneur ya nani e? Ya nani conteneur? Nge muntu kuvwa conteneur, nini nge na kuswamina? Ya nani e conteneur? Nani vwidi conteneur? Kana na Kinshasa nge katukaka, conteneur oyo ya nani? Kibakula Bangala. Bakena kuyuvula na bandinga nyonso, muntu kena kumonana ve, mfumu ya conteneur kena kumonana ve. Wabakalangila conteneur bishi, nani kuvwa yawu? Kana Muluba beto bantu, kana mpe Swahili, muna kutembelea, nani kuvwa, una kuvwa conteneur, una kukatulaka yawu e, beto bantu, yawu ba sœur kena kulomba. Kana nge me zaba conteneur yina ya ngeyo, lemba kuswama. Kana wapi nge me swamina, bima wapi nge me swamina, kwena conteneur, katula conteneur na place ya ngana, samu ba me tuba, ya meka vindumuka vana lokola ya ke ya kuvenga, ya meka vindumuka, ya me kubwa, ya me fieta bana ngana, ya ke kifulu ya bana, ya ke école. Ya nu ba me budisa ngunga, kolo mfumu conteneur na umonana ve. Kolo mfumu conteneur ya ba mfumu, beto ba tata bourgmestre commune Matadi, tata maire de la ville, ba mfumu, batala mambu ya conteneur. Samu bawu ba sœur, bawu bakusa bawu diave mina conteneur yango, bawu bakusa bawu diave. Ba me yuvula, yuvula: Ya nani e? Ya nani e? Ya tata, ya mama, ya twenya, ya kento to ya bakala? Nani kuvwa conteneur yina? Yandi ke tata mvimba ya nene, ya kivumu ya nene, ye yandi ke mama mvimba ya fioti, ya mifiende, ya